Menahulending tembonangu wanua, dingangu menahulending banua, bawaneng i amang Rollins Carlos, memohon doa kepada Sang Tari untuk memberikan kesejukan bagi para pemimpin daerah dan memohon kepada Tuhan agar daerah Kepulauan Sangihe tetap dalam perlindungan dan penyertaan-Nya. Dibawakan oleh Saudara Rollins Carlos. Tarimakase si Genggonalangi, Duata Saruluang. Kami, katakana utang bunga tamo ini, buat kebonannya sarang kawanannya, ese pami. Ita ka malindung horong dera. Maminda ita ka terang panawa ta ka dipira. Mamore ita ka peniwan. Malahumba ku, alumbang. Panen pahiti arak kota matariung tak tehe. Mangerti tatari maru tatagung pia Duata. Lempangeng takalempangeng, hiwang takahiwang, hiwang takapa, makakoko, hiwang. Gubernur Sulawesi Utara, Bapak Doktor Sony Sumarsono, MD, bersama Ibu Doktoranda Tri Rahayu Sumarsono. Keluarga dari Karang Bentang Tengah Lago, i amang Doktorandus Hironimus Rompas Makagansa, M.Si., dingangu kante i inang Dokter Wisje Makagansa Rompis, M.Si., Bupati Kepulauan Sangihe, Bapak Doktorandus Hironimus Rompas Makagansa, M.Si., bersama Ibu Dokter Wisje Makagansa Rompis, M.Si. Lu ada dari timbang lu marang bentang pengarau. I amang Jabes Ezar Gaghana, SE, ME, dingangu kante i inang Doktoranda Reniswati Gaghana Ramsi. Wakil Bupati Kepulauan Sangihe, Bapak Jabes Ezar Gaghana, SE, ME, bersama Ibu Doktoranda Reniswati Gaghana Ramsi. Bersama Ibu Menko Tanah Sari Lala, S.Pd. Kakausang dumarisi, dingangu kebi ana u sembau, dimohon berdiri. Hadirin sekalian, dimohon berdiri. Kakausang mangulong lima su ake tatahulending, disilakan mencelupkan tangan di air melati. Ake munde, ake munde, daraki, ake daraki. Ake munde pehiking, daraki pepaduli. Ake lahe tumahan singulu e tamalalesa. Dorong si Genggona, alamate kona. O Mawu rendingane. Guntuan umarambe, dingangu kantene. Dorongang maiang kapia, dingangu ana u sembau. Bapak Ibu terhormat, disilakan kembali ke tempat. Hai ko, ite sentatiyo lao musibasi ke kota ni. Weke, terima kasih oleh kota di Bogor, ya. Wah, muna ni ite sentatiyo ini. Yang langsung. Mana? Mana sih? Ite lao kota ramah sih, kota ini, kota pesuruh, kota penampung. Rai itu orang ikan kau yang sarua, tumba tumur di pahan tumba yang kentang mawi, rai orang amat dengan anu, bahan. Rai orang kentang yang mata mata sarua di kau yang hantam tertelinga, ai Tuhan kasih kami soh di narai, tondoi, rai orang. Asang dua tangan kami dengan tiro lau pade, namun tiro pade. Ina hawa te tiare tae seleha. Pakute. Oswa. Letang. Seleha tahiti paselena kauka nau narura tukoka. Ahau. Bahkan mas. Kita urusan sana hebo seribu apa mas dua. Ikene, dan alure. Di mas, sio, urusan. Itu salah sampai salah dua ribu empat puluh itu. Dari Mesuya dan pasal semua ada berbuat sama-sama pasal dua urusan. Maka, Kumi tukang mangurang omek pili pakapinya. Kumi tukang nalio pedari sebutnya. Patu pe kalu di suara semua dan suara susah dua. Kau sini yang mendelai utang yang mendengar suruh. Biar tu pada biar ini pada ini nak biar ini nak wasir dari ini. Baliasa. Baliu asa kahalo kubiling kaliu ai. Ipanuake kalu taman ipalenge e kalu bali. Wai. Ibe sipalan sipalan. Rano siapa muha yukun tumaya di kalen dalalu. Sipalan mandui kon sipalan. Wau tebona mu kawan wasa kau kawan.